Nonton channel ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe supaya kalian tidak babi-babi. Memang tu memang. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah. Yeay. Oh, jamaah. Yeay. Pada mani sini sini mana moki? Alhamdulillah. Kenaki itaneng memang, oto itaneng. Ada mi di matu. Kuri cupa. Sampai hati. Kuri cupa di hati. Kau tahu kata cup lebar. Ada ya cup lebar. Cupa puli bandring. Semua dia beli. Ayolah, datang aja ke tulu-tulu. De, nana ero tak, mau de utanga ero. Pada aku mega je manu-manu, ku imung ri tana tu gaji lepas Siti. Ada kena sana manu-manu, pakannya kena isi ono. De je, de je, wah. Ada nggak beda manu-manu? De wangka di idi manu-manu, ada aku tak angka mega manu-manu di demonri, tena tu ero lepas. Denna lepa, yurung ni. Yapo iya dene uru, tapi itu gali-gali, Pak. Nah, anaknya memang dibuat kue. Ada. Burung walet, ini rukso langi, magi dena tama wale elo lalang. Meneka. Hah? Magi dena tama? Muka tu kota kapan yang mau. Ada ya, ro. Katu maja manuanna matana. Eh, mata e, paling sai. Ero maluang. Maluang, ada na maluang. Matana. Waseng ini rona. Missa mo gaja ero. Eh, ena tala burung hantu. Burung hantu? Sedes. Iya. Eh, cantik lada koni. Itu aja tak boleh boleh. Iya, iya. Tane apa tu? Ini dari di puli munri. Nasa, tena tu kerja pernah sengi kappala e. Ada. Pramugari? Iya, pramugari. Eh, boleh sampi? Lette lo manre. Eh, ada. Tena pramugari. Ada mani? Pramuka mani. Pasti kau lah apa? Boleh yolo. Oh, iya. Tena bisa poli. Oh, ini? Tena bisa poli. Tahu yang terima kerja tiga. Eh, sayang. Iya. Rambutmu kusut. Muka-muka asar. Apa dia kasar? Makkune tomi semula jadi. Oh, semula jadi. Iya. Waseng itu. Jadi, iya, udah. Kena cantik lah aku minta. Tong enggak? Tong enggak? Iya. Tapi allo milo yawa. Mai ko allo lo yasi. Berarti dia cantik ko allo lo yasi. Begini kaderata, Bu. Iya, tapi dia cakap. Kena kasi natimpu. Iye wakkito pura ame acara ini di sila na melli minyak gosok. Memang. Sila na sikit muru e. Papalebba toi ibu-ibu e, ko ipalebbanya ko masigi makkada pada loki bawa anakta lo imunisasi, pada bawa anakta. Angka dia kabangan aku dene bawa anak lo imunisasi. Makan. Tanana jarung itu lo. Makan mani. Awo pole mani tato. Eh, apa tu? Ya. Itu dia nak kena kolase saya. Masa ada? Aku naseng itu e, di bang papa iring isongko. Sarampak. Iya, apa buru-buru mana? Nah, itu kita tahu. Na boro memang itu. Oh, boro itu ini. Iya. Di itu dia boro matang masuk. Ada pala. Masuk itu mana sama apa? Tapi ya, masuk mana sama apa? Mali wangi. Kayak kagak di sini tu masuk mana sama apa? Lupa, lupa banyak. Sedes, syukur kalau ku acara, Sedes. Iya, pada salama. Onro salamangku, Sedes, kita luka lolota, kita luka lori jangan aku. Iya, maksudnya tu. Udah pi pura acara Siti ada aku sama na di tanah yang nak mote. Aga pura lelo. Hah? Tania apa kasida? Tapi mero mero. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Eh, yuk mana kalau keluar lagu goncimu, gonci matana. Salah. Oh, aga pale gonci? Hah? Aga pale? Lu aja apa? Oh, iya, lu aja. Kena cantik bagus, Des. Eh, ada tu ribu ganti kaki. Itu aja. Itu aja nyameng nanya ini Marsin komandan na. Nah, ada. Iyo, le asarane loro. Ada mana waseng? Iwa satu mana? Politika menentu, ha? Iwa satu mana na Mercedes pesilempi timu ini. Eh, dia nulai. Dia nulai silempi e. Dia banget tu. Ini namanya bibir seksi. Tana bibir seksi. Ada pale. Bibir mabanciang. Idi mabanciang na kenal mesti. Nala deci. Iko nama. Ayo kemari sisa. Baik aja lah, iko. Waseng meloki. Aja malah syuting ini. Sedes. Iya. Tomaki. Ayo, terima mama dulu aku. Oh, oke, coy. Oke, bro. Enak kemasan na boro. Oke, bro. Ya, oke, bro. Makan makanan di sini, bro. Bete-bete marepan. Bete-bete papas. Angkat. Kenapa kami lapor ini? Meni lapor, aku tu meni lo jumpa dengan sendiri e. Bukan ini sendiri. Ime itu jiku yang apa limung limasi di Sumatera hai. Namo je watan apa di pare waktu ya apa katania? Ya kontak. Iya, kau tanya minta dia tu nawa di tapa katanya. Iko poli yono senda. Magai? Namo tampak di morsa di upas atau man. Iya, enak yang pas. Aku menahan. Pas saya. Iya. Aja dari pace ceren. Iya, itu pace ceren aku betul dia tapa e. Itu dia. Lupa ni. Nyapa gitu kasih apa ini kan? Jawa apa pace ceren sama aku betul. Aja pace ceren masih jago dari matu atau ada siapa? Ayo. Tapi namanya di pace ceren ini. Iya. Masih jatuh ke matu. Iya. Tapi itu, ha? Apa aku itang aku limung diri di Bali, pai 5 tahun. Ya, Mbak, elo yolo Bali tamatu. Ada. 50 tahun. Ya, tomati siding. Oke. Ya, selamat datang juga buat rekan kita, salah satu, ya, keluarga. Ya, salah satu juga pencipta lagu-lagu daerah yang pernah menggemparkan Panji Restu Musik. Iya. Siapa dia? Alena beliau. Dia siapa? Alena tu. Siapa? Hei. Mana punya? Ayah satu yakin nonton aja. Ayo, ayo, satu punya mana? Ini awak kita orang, eh. Eh, apa tuh? Dan anak kan ini guna blender. Wow, sini, sini. Nah, mau ada cing. Ya kamu cinta, ya kamu juta, makan aku bingung. Pada tu sanroe, bisa kepala sibawa teneku. Depe mupahangi aga palageka, ni tera-tera mupahangi. Bisa mo. Masane. Itu. Kita aku mana? Anu, nang memang sih. Tadampengi kaludungi turang tewe. Pole mupalisi natambai matu cedduku. Eh, aga yaseng Mercedes? Aga yaseng? Aja mu macanring. Pona pitori ko bene. Pekoni ko de uni tau. Aga memang ni. Amo lalo macanring. Ini mato kada. Eh, pintar elo. Ah? Elo mi. Tapi ini pawi. Iya, memang. Timutta. Iya. Woi, kamala ji timu pasti. Ingarasi sama rimane di warung. Mantap, mantap, nah. Apa gara pada? Itu, ah. Makkeda memang asapala, Bos, des. Aja mondi mumasara. Ir urang iwi pale. Tapi urasi ji. Engka kantor monri tama. Kantor? Iya. Kantor ada. Apa engka mutako dan engka je Mercedes solo bawa, bawa rante ada aku, iyana tu rante usapala ada. Iya. Mister Mer, kantor, eh. Ya apa? Pegadaian, pegadaian. Oh, kok pegadaian? Eh, mana seni bawa? Tapi egana mo biasa bawa ubara lo pangadea. Anggota bawa lo pangadea sisuru-suru, sisuru-suru, si pangadea kantor, anu, pegawaina kantor oleh nasuru si kape. Ada dia jenisnya lemakku itu. Eh, ada di pelenana. Pada mi daripada bangsa nama, iya, serius. Tapi sa pada mo konni. Iya. Insya Allah lo selima tu rantemu. Maloppoi. Oh, maloppo. Malampe. Maloppo na malampe. Iya, na matana. Poji. Aga merena RSS. Ada ro. Rante senso. Mama na, eh, maloppo kono. Eh, mau poji. Ayo, maloppoi. Eh, mau poji di rante senso. Ayo, cecca. Ucecca di. Kita rene. Dia aga pidana mana ni? Oh, ucecca di rante senso. Iya. Tapi ulawa mama sa. Alhamdulillah, makanya mau. Dia mau poji. Poji mama. Ni, ko matu na makkada dia poji rante senso. Serius? Iya. Oh, serius? Iya. Oh, serius? Iya. Posisinya apa? Masih serius? Muter, iya. Eh, kau ini telo botting serius. Mega, Pak, mama foto boronco serius. Mega foto boronco. Ringan rangi pa makola serius. Iya, magi lo. Eh, tamu mau bapak na lo make, lo mangang. Iya. Eh, mama namu papa dah tak tahu, ada aku papa dah aku tu tau. Ada namanya tadi, oh, lo ganti mappoto boronco. Iya. Oh, de na kenna 5 menit serius na podat akor. Iya. Oh, lo ka pasai. Iya. De na kenna tu 5 menit engkana rewa. Nah. Bawa kantong-kantong warna bolong. Warna bolong. Ah, waria ni ada na ager bapana ada ku tala ni kita. Eh. Ni tanamo ada na boronco miki bapana, eh, ada ku boronco na na yolo di monri di motona. Nah, ada na nasa ni do anak tak? Doi manyamang. Manyamang mo. Nanre bisa aku. Ada. Hah? Dia lagi ada tentang ni nanre. Wawa semil ni ada tentang ni yola. Tentang ni nanre boronco. Oke, music. Medyo dari lari. Ini Tommy dia balik ni. Takkapangi ka nudungi turang tewe. Kode mupalisi na cerika matu beneku. Alhamdulillah. Pada kosanroi, pada kosanroi, pada tongko serrai. Pada kosanroi, pada kosanroi, pada tongko serrai. Pada kosanroi, pada kosanroi, pada tongko serrai. Pada kosanroi, pada kosanroi, pada tongko sanroi. Dena kau pui kau tu. Kalau tak tadi makkada, pada ko sanroe, pada ko sanroe. Pada masa nak pula matang-matang. Ini itu pawi. Iya, memang kau kalian mah kita ini jolo. Aku pau. Iya, mana ada tak pau e? Aku pau. Pau ini kena pemang orang kali ini. Pada ko sanroe, pada ko sanroe, pada tongko sanroe. Ini kan apa? Tapi ko pakai musik bakalan lain. Dia nama kau. Kita bakal pakai musik. Mari. Pada kosanroi, pada kosanroi, pada tongko sanroi. Pada kosanroi, pada tongko sanroi, pada tongko sanroi. Ibu tau, sini te, ya tidak ada balik tau ya. Biji wasinya yang matoa. Alasan nulis apa yang masih jam. Belakang. Sayang. Iya. Namo jitu, mako kudu sayang. Magai. Walaupun dunia bergoncang, kau tetap. Tetap. Indonesia. Merdeka. Wa nasa siro alena lolo anu lada. Sayang. Iya. Ya, nomor risiko yolo. Oke. Utama si yolo korbanna. Korbanna ganna. Anu manu eh. Oh. Kono kampaka korban. Terus guru itu si Marsin, si Maku ke manre ni nanre, biasa dia nanre nanre. Iya mi nanre tempo na ko mege pala-pala. Oke, untuk penampilan selanjutnya. Masa gini. Eh, alhamdulillah, masa gini. Untuk tahun kita ke kampung, makanya kita naik kita lindung mulai itu. Ada is, ada kuat risa. Kalau sama bilang, eh, magi. Apa lagi kacau ini? Cocok ni kaya ada kuat risa, nah, iko na rakalana. Ya, sebenarnya rakala itu, bapak nama rakka masih. Wala kaya pianak ka na. Ada kupur ni, kira-kira kalau kita itu pala-pala ini. Wah, lete pala-pala ini. Oh, anu nasa ni, kayak apa ni? Ada. Pala, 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 pala batu. Ini apa? Dia pakai lumpur. Tapi jadi. Ini tuh jadi lah, jadi nanti. Ini ada kapan? Ini mata pagi ni. Ayo, berangkat kapan? Biasa kita pala ke bawah. Puna aja nalit. Iya, kita lo kata. Iya, kita lo kata. Tadi aku mata kulit ni. Paling rugi. Yang mana kau? Yang mana kau punya saran? Sangat, sangat dibuka permit. Tapi itu siwa bangsana Mercedes, siwa lo rekreasi, nalen mari lo pung salolori. Nappale tapi ita mapatang na, isa ladde iya luwang. Mari kita no. Maparakang ke kuno we yawa. Wah, dia na sappang? Eh, na sappang tadi. Iya, Bang, mau jadi na sappang. Koriko sela-sela. Iya. Itu yang jadi penting itu waktu itu. Itu masuk, itu mati. Iya, Bang. Ya, aku ya, sini-sini aja boleh masuk ini. Aga pale? Sikan lampu. Ini kata Una. Serius? Iya. Tomate. Oh, ikan. Oke, bro. Bro, sih. Bro, bro. Iya, bro. Maka manaji tu iye, mana makkada tu iparing kalian, awas, pokada aji tu iparing kalian, awas, bro. Iya. Bro. Iya, bro. Apalagi makkukue Mercedes, kita itu disiarkan langsung secara live. Live. Ya, live. Kuat aku live baru. Aku ini diaseng e live. Oh, tapi makanannya lo Wika. Banyak dewasa mau aku makan. Live. Oke, serius. Iya. Oke. Oke, coba kamu. Hah? Cerita. Ada. Ini ada nih. Iko ra misseng makkeda bahasa Indonesia nama timun suri. Timun suri. Obat yang paling mujarab tanaman timun. Ada bandike. Bandike. Tapi lagi makkukue tette manre, Mercedes. Iko melo ya, Pak, Mercedes lagi. Pekkoi? Yanre iyaro bandike. Mode piro na tau manre. Ya, aku makkukue Mercedes de manre iyaro, mode di bandike. Ah, ada. Ya, lapang pure sede. Nah. Apa jadi, mau jadi nene ure, aku makkukue to. Dan tanpa perlu juga kita mewakili dari rumpun keluarga mengucapkan selamat datang dan selamat bergabung. Oh, buat para undangan yang tentunya sempat hadir di kesempatan yang berbahagia ini. Ya, serius, tematik. Magi tatteri ladde. Pak Ustaz. Astagfirullahaladzim, Pak Ustaz. Magi? Pak Ustaz. Eh, magi? Situ, Pak. Aja tayasenna aja ku Pak Ustaz. Eh, Allah. Wah, dampeng-dampeng. Wah, lecca ya, je. Pinang pale terri. Mercedes, enrekko mai. Engngerangi pasenna Pak Ustaz, aja dalam terri pasarrukang mata lakin. Eh, tolong, Mercedes lihat saya dulu. Eh, yolo, yolo. Iya, iya, bicarana, de jena sarro maliwa metto, ya. De jena liwa uda. Eh, maga dong. Semula jaji. Oh, semula jaji. Iya. Aja nanti lo dapat Pak Ustaz. Semula jaji. Iya, semula jaji mo Pak Ustaz. Mercedes, saya memohon maaf yang sebesar-besarnya. Iya, Pak Ustaz. Bukan kita yang kebetulan dia nanya, Pak Ustaz tetta kui. Oh, iya. Lapang kata ibu-ibu saja mesti makan. Nasani salah paham ni. Oh, iya. De jena sa, de makanja mo pahanna tau e, makanja mo tu pateppuanna Pak Ustaz. Iya. Tuju matoi. Memang. Pak Ustaz. Mana saja. Eh, ganna mo tetterri Pak Ustaz, si Mercedes, Pak, makaleletter. Eh, mereka. Iya, itu tetterri, wae mata masuk. Itu si Mercedes, kena wae mata masuk. Woi, aga pale. Air mancur. Woi. Ah, pedi terri. Sarro kuno lepeccu. Mana sarro tano lepeccu? Isi rumah sagena. Eh, kale jai ku bela. Ah, aja ni bala aja. Ah, bala aja. Iya, ko kada manipi-nipi ki muna tau e, mari Pak Ustaz ko manipi-nipi ki muna. Eh, taliwa nipina. Eh, de na manipi ro. Itu na mumpang. Oh, apana tau itani manipi to. Gila dia. De to me tu si lempu. Eh, lama dosa. Memang. Pada dosa ko tu. Eh, de to popo lo rimon. Pak Ustaz. Hah? Oh, de to popo rimon dia komo kayo lona. Cocok ni, tapi aja nawedding makkukue bela Mercedes. Aja, aja popo makko Mercedes. Pasarruka mata. Apa? Hah? Icawa-cawa manoji. Ipakkiru. Nako metto me jero, micawa tu dia tu micawa pada-pada moi. Siti Stella. Iya. Memang. Musik. Mercedes, my husband. My husband, oh, my husband. Oh, tania, tania Mercedes, my husband. Iya, pale. Mercedes, Maros, Bang. Oh, ini pi. Iko bawang anu ko Maros, Bang, ko mau. Ya, tepuk tangan untuk Pak Ustaz dulu. Siapa dulu dong? Istana. Pak Ustaz, tania ya, anu na malu ka. Iya, lo tampak na. Ya, lo perlu berdiri ki. Atuka mana kamu na suara dari tadi, Pi? Iya. Iya, betul, ini ciri khas ta. Aku tuh itu, kalau kan tak larang. Ini dari atas, suara dalam. Suara dalam. Suara itu, suara dalam. Suara dalam, suara dalam. Namanya Pak Ustaz. Terima kasih, Pak Ustaz. Lagi, lagi. Pak Ustaz. Kawan. Eh, ko iya mareng itu sarra, tapi ko ingat ko taro. Oh, sarraku. Salam lagi, Pak Ustaz. Oke, terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Ustaz. Eh, salam lagi, Pak Ustaz. Luar biasa. Mari di sini mau sahur. Ayo, ayo, ayo. 20 juta rupiah. Selamat, Anda mendapatkan 20 juta rupiah. Cie. Terima kasih, Pak Ustaz. Eh, jala, jala. Biar anak bicu dia nol di mah, tadi dia dah. Dosa mana dia? Tapi melo mala pote perlu di lompo. Oh iya. Eh, iraga na maka li suarana Mercedes semangat. Maka kenapa pale mapere selalu nawar? De na pere. Maka pere. Iki na kada lara. Iya, dari pengalaman dari. Telepon aja. Pak Ustaz, terima kasih, Pak. Banyak, Pak Ustaz.